Thlirtu hei zong zong nin reng kan chibai tha chem chem chi nangni ki hong in tlan. Ki video en thin hei nila subscribe loi nin om chin khongai takan ki video nilai subscribe pek ding, nilai like pek ding, nilai comment pek dingin, in khongaina in sang chem nangni khong hi. Tunlai net an thata, chanchin hom hoi chiang kuang no a chang ru chu zani hin, zani ni 17 zan, nilai tum hin tun ni fim kholei lok a han, chanchin hoi dan in, hmun bei nal kat mi in hi ka vanduai thlak takan an zu accident a, an champa zu vel in an zu a, an zu accident a, mi khat ka chu a boiral ti ei hoi a, a poi fe a, keini channel chun ngan sa vei kan kin tuar pui ti ha, kin hong in hoi tir chang sial a. Tunlai a lung in nat khop mai a, ti ngei tia, ei tlangval hei tha tak tak sorkar hnathok an chang a, an mani hi sorkar hnathok homa chang sial a, in zak pui om loi tak an chang a, an in hni hni in hna sorkar hna in thok ti ei le zuk hoi nok zel a, in pam om fe a, ma lei chun i hman ti thei, thaw thei, ki nei no chang hom sial a. Lalpan an insung hei thlamuangna pe mol mol ri se ti hmasak chem in khong ti oi a chang. Tuna video ki hong sua ding hi, thil poimo khet a chang a, faina tiang maw, ti ngei ti. Kei hi tongkam thiam em em ki chang no a. Ma ki video hong upload ding hi, ki champa hei insung an chang a, an mani hi in lar oi vang maw, le ri hming ti hmual phoi lei maw an chang no a, a tongkam a hong hril a thiam no a, mi ram fai zia hei, mi na an enkol that zia hei, ma hei ha hmu ve sial a ti a oi le a, ma video in sua chei kin chang ti ha, ni lei hoi pek ding in tu pei, nangni kin hong ngen a chang, chang no le a video lo si rei. Khu tiang na zap zat tiang kin zun bazar ding kin insung te in. Ma hi Delhi Nangli Metro Station an iti ha. Ma tiang son Dwarka sullo 16 a chang in ma hi. Sector 16 an iti ha. Ma hi a chang a, chang a chu ma tiang son so tiang son kin omna a chang a. Ram changkang a fai em em a. Ma hi, khi a khi metro kin loi nghak, metro station a kin om, metro kin loi nghak, metro a hong kal hu. Ma ram hi chu. Ai mai ti ding. A boruak hi, a bei a hi thingkung mai hong a tam a. An hei ve em em a. Lu doi man. Hi mai metro, Delhi Metro an ti. Grey Line a chang mai, Grey Line. Grey Line an ti. A chuang hom an thei ta ka. Sung.